ทางยายก็ซอยผักอยู่พี่น้องเอ้ย ซอยผักไว้ใส่ลาบ ซอยลูกซอยหลานนี่แหละ ซอยกันเนาะ คนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย ซอยจักหน่อย ยายก็ไปหลบปกปกปก เอาไปหาเงินหาคำนั่นแหละติ หาเงินนะ เออ พ่อ แม่หมู่ทางนี่แหละ ซอยแหน่เฮ็ดเวียกแหน่ หาเงินแหน่แหละเนาะ โดย เฮาก็ช่วยจักหน่อยก็มาส่งลูกคือกัน ไปส่งลูกโรงเรียน เราอีหลีมากุ้งไก่ได้บ่ เออ ซอยแหน่เฮ็ดแหน่หาเงินแหน่แหละเนาะ สิมาอันเฮ็ดได้ดินอย่างเดียวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดเวียกแหน่ ดินนำแหน่แหละเนาะ หาเงินนำดินนำหั่นแหละ เฮ็ดได้ได้ซั่นเนาะ เอา แนวมันพี่น้องเอ้ย ซอยกันไป คนละไม้คนละมือ มีแต่ลอยกินก็บ่ได้เด้อเฮ้ยเนาะ ทั้งลอยกินทั้งลอยเฮ็ดแหน่ได้บ่ อย่าง เดียวก็บ่ได้แล้วเนาะ ทั้งเฮ็ด ทั้ง พี่น้องเอ้ย กินแล้ว บัดนี้เปิดภาพเปิดคลิปออกมาตอนเช้าๆ เนาะ กินแม่มันยังบ่อยาก มา เขากะเกียมไปซอยสิ้นหมู เดือนนั้นมื้อวานนี่เนาะ หนังหมู กินข้าวไว้ เอาไว้ลาบ เรื่องน้อยอยู่ ยอ บ่ได้อยากลาบ คนที่มาปลุกตูบปลุกปาง นี่ อยู่ข้างนอกพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยพุ้นเนาะ มาต่ออยู่ทางงานเฮือนบุญมื้อนี้เนาะ กำลังกะเกียมห่อข้าวต้มมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้องเตอร์ก็มาแต่เช้ามาซอยเวียกซอยงานเพิ่นคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ว่านี่มันบ่ได้กินข้าวเลย 5 โมงเนาะ 5 โมงเช้า โอ้ หมากกล้วยไปห่อข้าวต้มหมากว้าใหญ่พี่น้องเอ้ย มา ขายของบ่ หมากกล้วยงามซ้ำ มื้อนี้เราสิมาขายเนาะ มาขายมื้อไง มาขายมื้อนี้ก็ได้อยู่เด้ ข้างนอกพุ้นเพิ่นกำลังปลุกตูบเนาะ เฮาก็กำลังซอยสิ้นซอยไข่พี่น้องเอ้ยนี่ ทั้งเฮ็ดแหน่ทั้งอันนั้นอยู่ ปลุกมือก็ได้ ทั้งเฮ็ดทั้งถ่ายไปนำเนาะ ตอนจักหน่อยผัดสิเมือส่งลูกไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาซอยเวียกเพิ่นแต่เช้าก่อน แล้วก็ตอนเที่ยงพุ้นแหละสิมาต้มข้าวต้มนำเพิ่นอีกเนาะ เอา ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มาซอยเวียกซอยงานทางเฮือนบุญบัดนี้ หลังจากจบสิ้น ทางเฮือนแม่ตุ้ยเนาะ ส่งสการพ่อแขกเมื่อวานนี่ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็มาต่องานเฮือนบุญต่ออีกเนาะ โอ้ มีแต่งานกับงานต่อเนื่องกันเลยพี่น้องเอ้ย หลายมื้อได้เดือนติดเนาะ ก็แต่ดองพุ้นเนาะ บ่มี สิทธิ์พักผ่อน อ่ะ มีดตัวนั้นมา ดีนะ มีดนี่บ่ ดาด้วยได้บัดนี้ เออ ทั้งมีดองทั้งงาน เอ้ย ดองเงิน เสียชีวิตแหน่ทั้งอันนั้น ดองหวานชื่น ดองหวานชื่นแหน่แม่ตุ๊ แล้วก็มาต่อเฮือนดีแหน่ มาพี้ก็มาเฮือนบุญบัดเนาะ ดองก็ข่อยก็บ่ได้นอนคืนนี้แหละ นอนก็ยังบ่เต็มปานใดดอกติ นอนก็บ่นั่นปานใดเนาะ ได้นอนครึ่งหนึ่งติ เออ นอนครึ่งหนึ่งตื่นครึ่งหนึ่ง มื้อนี้ก็มีอีกบ่จักเลยบ่ ดอง คันมีก็มันไกลอยู่ก็ไกลอยู่เนาะ อ้าว เฮือน ถ้ามันใกล้นี่เฮากับมันเอื้อยน้องญาติพี่น้องมันก็สิ ไปเตยอยู่ นั่นอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ช่วยเวียกช่วยงานนั่นเนาะ เออ นี่ก็กำลังพากันกะเกียมสิ้นหมูอยู่เนาะ ซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยสิ้นซอยไข่กะเกียมไว้ให้พี่น้องเพิ่นผู้ที่มากางโต๊ะกางเต็นท์ไว้กะเกียม เฮาก็ต้มข้าวตากอยู่ทางนอกพุ้นแหละเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ทางใน เฮือน กินดองนะ เออ ได้ว่าใบดองไว้เนาะ ระวังเนาะ ใบดองถูกเลยเด้อ อัน ยอคนเนาะ โอ้ เอาไปแกงหน่อไม้บ่ทางนี้ แม่นนะเว้น โอ้ ตอนเว้นนี่เนาะ เตรียมแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งแล้วนี่ มีแต่แบบนี้แหละ เพราะนั่นแหละเป็นกระเพาะ ออกงานด้วยจะเป็นกระเพาะได้ปลาใหญ่นะ เพื่อนกระพงแล้วกันจัด มื้อไปเฮือนนั่นว่านั่นมื้อน่ะ เพิ่นไปห่อข้าวต้มมื้อเฮือนแม่ตู้น่ะ อันนี้นะ ปุ๊บมาปะข่อยว่าไปต้มข้าวต้มจนหมดแล้ว มาแล้วก็ไปเฮ็ด แต่ก็บ่ได้กินเลย ไปเฮือน แม่ตู้ มันแหละมันกินไปทุกงานก็กินทุกงานว่ะเนาะ มันเฮา เห็นบ่กินจักซี่ มันเฮาเป็นคนตำบัดมันอยากติ มันหอมปลาแดกกุ้ม มันก็คืออันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเพิ่นจักเลยเด้ บ่ได้กินเลย เอากินแหน่บ่กินแหน่แหละ มันบัดมีคู่กับคู่งานเนาะ มันก็เลย แม่ชวนไปย้อนมาก อยากหั่นแหละ ว่าซั่นซะ คือมื้อวานนี่ได้สาวทองตำก็จับหยิบแง้มนำลาวอยู่ มันดดแซ่บ มันดดคือว่าตีดังกุ้มๆ สิดอก เนาะ เออ ทางยายก็ซอยผักอยู่พี่น้องเอ้ย ซอยผักไว้ใส่ลาบ ซอยลูกซอยหลานนี่แหละ ซอยกันเนาะ คนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย จักหน่อยยายก็ ไปหลบปกปกปก เอาไปหาเงินหาคำนั่นแหละ ติ หาเงินนะ เออ พ่อ แม่หมู่ทางนี่แหละ ซอยแหน่เฮ็ดเวียกแหน่ หาเงินแหน่แหละเนาะ โดย เฮาก็ช่วยจักหน่อยก็มาส่งลูกคือกัน ไปส่งลูกโรงเรียนก่อน ขาดเรียน 2 มื้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่าไปลองมาแล้วก็งานพ่อแขกเนาะ มื้อบุญนี่ก็สิไปส่งเพิ่นก่อน แล้วก็สิมาซอยเวียกเพิ่นทางเฮือนบุญนี่แหละ ซอยๆ หน่อยหนึ่งก็ไปลอยลิมมากุ้งไก่ได้บ่ เออ ซอยแหน่เฮ็ดแหน่หาเงินแหน่นะเนาะ สิมาอันเฮ็ดได้ดินอย่างเดียวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดเวียกแหน่ ดินนำแหน่แล้วเนาะ หาเงินนำดินนำหั่นแหละ เฮ็ดได้ได้ซั่นเนาะ เอาแนวมันพี่น้องเอ้ย ซอยกันไป คนละไม้คนละมือ มันก็บ่มีแล้วติ มีแต่ลอยกินก็บ่ได้เด้อเฮ้ยเนาะ ทั้งลอยกินทั้งลอยเฮ็ดแน่ได้วะ ปุดทั้งยาทั้งกายเก็บถ้วยเก็บบ่วงวัน กะเกียมมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว ตะเว็นกำลังขึ้นได้นี่ แดดส่องมันน่ะเนาะ แจ้งแล้วบัดนี้ เช้านี่ก็ไปยกนึงแล้ว เอา เดี๋ยวซอยนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีกล้อง บ่มีขากล้อง จับไว้ เดี๋ยวอันพูดแล้วซอยได้สิตาเขียวมันใช่ได้บัดนี้ ซอยอยู่ได้ เออ เขาเขียวเขาค้าง ใช้มีดแล้วบ่เข้า แต่มันมีดแล้วบ่เข้า แล้วซอยหนังหยาบติ เออ เขาเขียวใส่ มาต้องให้มีดแล้วบ่เข้า ร่วมกัน เออ ร่วมกันนำแน่แหละ คำเว้า คำจับกล้องไว้เว้าเฮิงแฮงกระเต็กแล้วเนาะ มันสิหายแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอย่าเฝ้าหาย อย่าเฝ้าว่า อย่าเฝ้าหาย เฝ้าเครียดกันได้เฮ้ยเนาะ แนวใดก็ช่วยกันไปเด้อเนาะ ได้ยินบ่อยแรงบอก โอ้ย เจ้าเขียนกับปัญหาของเจ้า โอ้ยนะ เจ้าภาพเพิ่นก็สบายดีโดย งานบุญเฮือนแม่สาวแก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าเขียนกับปัญหาของเจ้าสิเนาะ ปัญหาข่อยคือนี่ติ เออ มันเป็นปัญหาของข่อยได้ โอ้ ก็ช่วยเด้นั่น ช่วยมาอัน สักพักหนึ่งแล้วจังมานั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ จังมาจับกล้องถ่ายคลิปก็ได้ บางคนเพิ่นก็ว่ามีแต่ถ่ายคลิปบ่เฮ็ดเวียก เออ เฮาก็เฮ็ดอยู่เนาะ ระหว่างที่ว่าจับกล้องแน่ก็หมู่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ ระหว่างที่เฮาบ่ได้ถ่ายก็เฮาก็เฮ็ดไปนำอยู่ บัดเฮ็ดบัดบ่หั้นแหละเนาะ บัดถ่ายบัด อันนี้แหละ เออ บัดเฮ็ดก็เฮ็ด บัดจับกล้องก็จับแน่เด้อเนาะ เห็นว่าก็ได้ คือเป็นตู้ว่าแหละเนาะ เออ ฮอดยามหาก็หา ฮอดยามอันไปลิ้นก็ลิ้นเนาะ ฮอดยามเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะ สิเฮ็ดตลอดก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮากะเฮ็ดแน่ ถ่ายคลิปไปนำแน่หั้นแหละเนาะ เฮ็ดได้ซะ บายลงมาแล้ว บ่ทันได้ล้าง จับนมบ่ เฮ้ย ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ผู้ทางนอกพุ้นกะแผนกหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่แผนกเฮากะสิมาพากันซอยซี้นซอยขายถ่าเพิ่นเนาะ พุ้นกะสิเป็นกล้วยบ่เฮ้ยนะ หมากกล้วยก็ โอ้ หมากบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอกไว้มัดข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม หมากกล้วย ไปถ่าเพิ่นเนาะ ครับ มาห่อข้าวต้ม เตรียมไว้ ช่วยจักหน่อยเพิ่นแหละ ก็สิมา โอ้ ยายนั่นกะ เฮ็ดกินนึ่งข้าวอยู่ข้างนอกพุ้น แดดกำลังออกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้นพุ้น ส่อง เอา ย่างมาเบิ่งข้างนอกก่อนหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิมาช่วยเด้อแป๊บหนึ่ง เออ ซี้นกะนี่เด้ ข้างนอกเพิ่นกะกำลังกะเกียมปลูกตูบปลูกผามกางโต๊ะกางเต็นท์หน่อยเนาะ คนก็ยังบ่มาหลายปานใด แต่เช้าแต่เซี้ยวอยู่เนาะ โอ้ อันนั้นกะกางโต๊ะกางเต็นท์กะเกียมไว้ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อห่อข้าวต้มเนาะ แต่มื้อบุญก็สิเป็นมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังใดกะนึ่งเตอร์ก็สิกะเกียมอยู่ว่า เฮ็ดซอยเพิ่นนี่แหละเนาะ แล้วก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นอะไรกะ บุญบ้านเฮาช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ย เฮือนเพิ่นก็ใกล้กับเฮือนแมงเติร์นนี่แหละเนาะ คนละอันข้ามเฮือนหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะเนาะ ถัดไปก็เป็นเฮือนแมงเติร์นเนาะ โอ้ คู่คนเพิ่นก็มาช่วยกัน ความสามัคคีพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาไปแพร่ไปหยังเพิ่นแล้วก็ฮอดมื้อฮอดยามแล้วก็พากันมา ช่วยๆ กันคนละไม้ละมือแบบนี้แหละเนาะ ความสามัคคี บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ยากดอก มีความสามัคคีอยู่หม่องใด ความสำเร็จกะอยู่หม่องหั้นนี่นะ กำลังลังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้คนกะแต่ละเฮือนละเฮือนกะสิพากันเกียมมา เกียมมาซอยกัน เอาซั่นเดี๋ยวแม่ตู้ไปซอยซี้น อันหมูอยู่ข้างในอีกก่อนเนาะ ทางนี้กะสิให้เพิ่นกะเกียมไปปูกางโต๊ะกางเต็นท์หรือว่ากางโต๊ะกางตั่งไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮากะสิมาช่วย เอ้า นี่ก่อน เตะสาดเดี๋ยวลบนะยายเอ้ย ใจเย็นเด้อ เนาะ เอ้ย เกียมไว้ให้เพิ่นห่อข้าวต้มเนาะ เอา เดี๋ยวมาห่ออันนี้ก่อน เฮากะมาช่วยกันทำแล้วเนาะ ยังหน่อยหนึ่งพี่น้อง ยังบ่หลายปานใด เด้อเด้อตองเด้อ เพราะว่าตายแล้วมันสะพอนสะพอนอย่างเงี้ย เออ มันน้อยนั่นเองแล้ว เตรียมถ่าย ขึ้นบ่ ขึ้นได้บ่ เออ ถ่ายไปขึ้น ถ่ายหยังบ่ขึ้นนี่นะ หากถ่ายไว้นำหมู่ซื่อดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบ่ อันขาดโฆษณา เพราะว่าบ่ขาดอันนั่นเบิ่ง แต่ถ้าว่าสิให้ได้ดอกกะบ่ได้ดอก บ่ได้มีเงินเดือนเงินดาวคือหมู่ดอกเนาะ มี ฮะ มีแต่ว่า บ่แม่นเงินเดือนเด้ เงินเดือน เออเนาะ มันหมู่โดดได้ทุกเดือนบัดนี้ เออ หมู่โดดได้อันทุกเดือน บัดเฮาแบบบ่ได้ได้ทุกเดือนเด้ เหิงๆ ยังได้เทื่อหนึ่ง เล่มลูกเฮ็ดไปเรื่อยๆ กะได้อยู่ แม่นอยู่ตู้ มันโดด อันเทื่อๆ กะครึ่งปี แต่ว่ากะถ่ายไปเนาะ กะสู้ๆ หั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอ้า ว่าหลายยายห้างเดี๋ยวกะมาช่วยก่อนจ้ะ เอ้า จังหน่อยแฮงบ่ได้เงินเดือนซ้ำแหละ หมู่นายออกนี่ หมู่นายออกจากงานนี่แฮงบ่ได้เงินเดือนเงินดาวซ้ำแหละเนาะ ว่าอยู่ถ่ายไปซื่อบ่ได้เงินเดือน ว่าจังหน่อยหมู่นายไปกะบ่ได้เงินเดือนซ้ำ ไปซั่น เดี๋ยวจบคลิปก่อน โดย ถ่ายไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มแต่น้อยไปหาใหญ่แล้ว ไผสิเริ่มแต่ใหญ่มาหาน้อย เอ้า เดี๋ยวยังน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเนาะ เอาจบคลิปไปก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ บ่มีขากล้อง บ่มีมือกล้องจับให้ปลาดุกเอ้ยเนาะ อ่ะ พี่น้องเอ้ย เฮากะซอยซี้นหมูเรียบร้อยเนาะ ที่ว่ากะเกียมไว้ซุบไว้ลาบให้ผู้คนที่มาห่อข้าวต้มข้าวตาบเนาะ พุ้นน่ะ พี่น้องเพิ่นกะกำลังพากันลังมาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังเช้าอยู่กะยังบ่มีหลายปานใดคนกะเนาะ นี่ผู้มาแต่เช้ากะห่อแล้วกะเมือไปไฮ่ไปนาเนาะ พุ้นน่ะ ทางนั้นกะกำลังห่ออยู่ เดี๋ยวเฮากะเอามาตอนช่วยเพิ่นแหละ สิได้มาห่อนำเพิ่น ยังยาย หมากกล้วย ผ่าไว้ ผ่าไว้ห่อข้าวต้ม พุ้น ทางนี้กะ อ๋อ หลาย ใส่กล้วยหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ห่อข้าวต้มกะ ในงานบุญนี่กะ แบบห่อไว้ให้ผู้คนที่ว่ามาร่วมในงาน หรือว่าใส่ขันเมือต้อนลูกต้อนหลานกะมีเนาะ สิละ เวลาเพิ่นมาโมมาทาน โอ้ย อันนั้นห่ออยู่เนาะ อันนี้เฮากะสิหันมาเบิ่งทางนี้กะสิมาซุบลาบบัดนี้ เอาเลย ลาบหมูที่เฮาซอยเมื่อกี้นี่แหละเนาะ เพิ่นสิมาลาบ ลาบหมู เป็นเนื้อหมู เอาเลย ไป ใส่แล้วบ่ปรุงนะ คนหลายเติบบ่คนน่ะ สองบางคนกะเด้อ หลายบ่ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มีหลายอยู่บ่ มีหลาย มีสองฝั่งเลย นี่เด้ ทางนี้กะเพิ่นกำลังเริ่มห่อเนาะ แล้วตู้เด้อ โอ้ย กล้วยกะเป็นซ้ำ เฮ้อ ตองบ่ เบิ่งก่อนเด้อ เอาตองให้เพิ่นก่อน เด้อเด้อตองเด้อ อ่ะ นี่เด้อตองเด้อ ทางหลังเด้อ เออ อันนี้กะ เบิ่งมาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิปลูกตูบอยู่ อันนี้อยู่สอง กางเต็นท์อยู่สองบ่อนเนาะ นี่เด้ ลังเริ่มอยู่ อันนั้นกะ อ่ะ ยังบ่หลายปานใด เพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะ มันกำลังไปแก่เอาโต๊ะเอาเต็นท์อยู่ เอารถไถไปแก่เอาอยู่ ทางนั้นกะซุบลาบถ่า ทางนี้กะ อันเตรียมถ่าเนาะ ไปไปซะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเตรียมนำเพิ่นก่อน เอาห่อถ่า ผู้ห่อแล้วกะ ผู้ละคนกะถ่า ต้มข้าวต้มข้าวตาบนำกันซอยกันก่อนเนาะ บางคนกะ เมือพี่น้องเอ้ย เมือไปไฮ่ไปนาเนาะ ลังๆ มาพี่น้องเอ้ย ญาติพี่น้อง สามัคคีกัน ห่อข้าวต้ม เครื่องหัวทางนี้นะ สินเย็นติ บรรยากาศตอนเช้ากัน เอามาเบิ่งทางป้าเฮา กับแม่ตู้เพิ่นซุบลาบพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาจะว่ายังเตา ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วบ่นี่ เอา ซุบซ้ำหนึ่งก่อน เออ คนกะยังบ่ละหลายปานใดเนาะ กำลังลังมาอยู่ เอาไปคนนั้นว่าต้มเอา เออ ผู้ห่อข้าวต้มข้าวตาบเด้ เพิ่นกำลังลังมาเนาะ คนห่อข้าวต้มกะ เคยตุ่มหน้าปุ๊บตุ่ม ว่าตุ่ม ว่าดังเป็นทุกคนนะ ถูกเขาก็พาลูกไป แม่นแล้ว ไผกะมีเวียกมีงานเนาะ ผู้มีเวียกกะไปพี่น้องเอ้ยเนาะ มาซอยเวียกซอยงานกันนะกะไป คดมันไปกลมันแหละ เว้ายามกลมันได้นี่ ไผมีมันมีอันนั้นกะ กลมันมาขายเสียค่าทางแล้วนี่ เริ่มแล้ว เออ ว่าสิเอาก่อนนั้น สีสัน ใช่น่ะ คือบ่ได้ใส่หมากพริกบ่ป้า ใส่เลยอะ คือบ่มีหมากพริกแท้ เอาเพิ่นว่าย่านเผ็ด ย่านเผ็ดกะย่าแล้ว หาจังแซ่บ แซ่บบ่ อาซิมเบิ่งก่อนจ้ะ ไหน ยาย ชิมเบิ่งดู เอาปากเฮาเองเด้อ เอาปากเฮาเอง แซ่บหรือบ่แซ่บหรือว่า อร่อยเนาะ แซ่บเลย อันนี้พอได้บ่ แซ่บนะฮะ โอเค เฮ็ดเถอะ แซ่บ สีมือแซ่บอยู่ เฮ็ดอีกเด้อติ เฮ็ดอีกแล้วเนาะ เฮ็ดมันมื้อแหละ มื้อนี้กับมื้ออื่นนี่ แซ่บซ้ำ ใช่ กินแค่แบบจางเอา เออ แน่เฮาว่าน่ะเนาะ ใส่พริกอีกว่ะ มันบ่มีสีสันปานใด มันจะได้บัดหมูแท้ มันเลยเจ๊วะ มันแซ่บเลย ตาบ่ใส่แล้ว ป้อนหลานเนาะ ป้อนหลานนี่ แซ่บแล้ว จัดเลยบอก เจ้าชายเปิดน้ำอยู่ไส ทางในเปิดน้ำน่ะ เรียบร้อย นี่ เอาเปิดเลย แล้วล่ะบ่ แซ่บเลย เรียบร้อย แซ่บเลย บ่เชื่อนะ เฮาเขามาเว้าว่าแซ่บบ่ เฮาต้องชิมเอง เฮาต้อง ชิมเอง เฮาต้องชิมเองเฮา เบิ่ง ชิมมาก่อน ถ้าบ่แซ่บแล้วเฮาเฮ็ดเอง เพราะว่าเฮากินเองเฮาเนาะ อ่ะ ชิมมาก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่าวเอ้ย แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว กระเดาคุยแซ่บเนาะ มีอยู่ในคำติดกระเดา แซ่บแซ่บ ลาบหมูอะเนาะ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะ คนกำลังมาหลายได้อบัดนี้เนาะ เดี๋ยวรอแต่ย่อเข่าพู้นได้อบัดนี้ โอ้ กำลังเริ่มหลั่งมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ญาติพี่น้องก็ได้ห่อข้าวต้มใส่ในหมากถั่วอีกได้อค่ะ พี่น้องเอ้ย หลั่งๆมา สุกต่อบ่อน เอาไปไว้ซาเลย ซาไว้เลยติ ดัน อ่ะ เออ ข้างนอกพี่กะหนึ้งข้าวหนึ้งน้ำสิอยู่ทางนี้เนาะ อยากหอมแน่พี่น้องเอ้ย เดิ่นมันกะบ่กว้างคืออยู่เดิ่นหน้าแม่น้องนิวเมื่อวานนี่นั่น เดิ่นเพิ่นกว้างเนาะ มันกะสิสะดวกสบายแน่ เวลาอยู่ในบ้านเนี่ยมันกะสิคับแคบแน่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มีการมีงานแน่กะมันกะ สิคับแคบหม่องอยู่หม่องเซาเนาะ กะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเมืองเฮา การมีงานบุญงานศีลกะซอยๆกันไปแบบนี้แหละ คนละไม้ละมือ ซอยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ซอยห่อข้าวต้มข้าวตาบ สิมีปลูกตูบปลูกผามเนาะ มื้อนี้กะมื้อกะมื้อเกียมนี่กะ มื้ออื่นกะสิเป็นมื้อ ตั้งมื้อโฮม มื้อเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็มาเอาบุญนำกันเด้อ มื้ออื่นนี่เนาะ คนแจกข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ ลูกเต้าก็เลยแจกข้าวไปหาเนาะ อ่ะ แม่นเกิกคือสิบ่ได้ถ่ายย่อข้าวนำเพิ่นดอก เพราะว่าตอนนี้ก็สวยเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งโมงก่อนเบิ่ง อ่ะ 7 โมงกว่าแล้ว เมือแต่งให้ลูกไปโรงเรียนก่อนเด้อ ข้อยสิเมือไปให้ลูกไปโรงเรียนก่อนเด้อป้าเด้อ เออ ย่านมันสวยเด้อ ย่านว่าเมือไปเมือมา มาพุ้นแหละสิได้มาต้มข้าวต้มนำหมู่ อ่ะ นี่ก็มาเฮ็ดซอยตอนเช้าเล็กน้อยได้อพี่น้องเอ้ย ยากเนาะ หลายเวียกเฮ็ดได้ซะ เออ ยังบ่คาวติ ยายมีชิมแซ่บแซ่บ แซ่บเลยติ จนเมื่อยซิมแล้วบ่ แซ่บอีหลีดอกบ่ คันแซ่บอีหลีดอกกะยุบใส่ถุงยางให้แน่หน่อยนึง คันมันแซ่บอีหลีดอก เออ คันมันแซ่บหั่นนะ สิเมือป้อนลูกกับข้าวก่อน ตัวนั้นแซ่บกะเอาตัวนั้นเนาะ เฮ็ดได้ซะ เอาเมือให้ลูกก่อนหน่อยนึง ไป ไป ก่อนนะ ตัวนี้แซ่บแห้ง ตัวนี้แซ่บธรรมดา เออ สองสามติ แซ่บธรรมดากับแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย จักจะเอาตัวใดบาดนี่ เอาขอนำเพิ่นเมืออันป้อนลูกก่อนเนาะ เอากำลังเตรียมพี่น้องเอ้ย ไป ซั่นเดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็สิเมืออันหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินก่อน ไปโรงงานโรงเรียนก่อน เดี๋ยวสิมาต้มข้าวต้มนำเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ ตอนนี้ก็มาซอยเวียกซอยงานเพิ่นเล็กน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่เช้าแต่เสี้ยวก่อน ออกบ้านไปส่งลูกไปโรงเรียนเนาะ เอาออกมาข้างนอกพี่น้องเอ้ย พี่หม่องล้างอันถ้วยล้างบ่วงแล้วกะพี่ ใกล้กัน ใกล้กันกับเฮือนแม่น้องเตอร์เลยเนาะ นี่น่ะ สำบาย เอาลาบมาให้ลูกกินก่อนหน่อยหนึ่งน่ะ เมือไปส่งไปโรงเรียนก่อน ได้มาใหม่ เออ ไปพี่น้องเอ้ย แต่งลูกไปโรงเรียนก่อนเด้อบัดนี้เนาะ ปู ใกล้ๆกันเนาะ ย่างมานี่ก็สิเป็นเฮือนเฮา ข้ามอยู่เฮือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย มานี่ก็สิเป็นเฮือนบุญเนาะ เอา เดี๋ยวจังใดก็ถ่าเบิ่งถ่าชม ตอนมื้ออื่นแม่น้องเตอร์สิถ่ายคลิปให้เบิ่ง อีกจักหน่อยสิมาต้มข้าวต้มนำเพิ่นเนาะ จังใดก็ถ่าเบิ่งถ่าชมนำกันอีกเทื่อหนึ่ง ป้าลุงเอ้ยเนาะ เอา มานี่ก็เป็นเฮือนเฮาใกล้กัน ญาติพี่น้องใกล้เคียงกัน ซอยกันพี่น้องเอ้ย เอา ห่อข้าวต้มบ่ตุ เออ เฮามาซอยเวียกเพิ่นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อน ได้สิมาใหม่ นะ ผักหญ้าก็ยังบ่ได้หดอยู่พี่น้องเอ้ย แดดส่องเนี่ยพุ้นน่ะ ไปซั้น ลาพี่ลาน้องเลยเนาะ ลูกก็เตรียมตัวสิไปโรงเรียนเลย อ้า พากันตื่นหมดแล้วพุ้นน่ะ ไปอยู่เฮือนป้าพุ้นน่ะ ไปกินกิน ซักผ้าให้ลูกก็แต่เดิกๆพุ้นน่ะ หลายเวียกสิได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ซักผ้าซักแพรให้ลูกแต่เดิก แล้วก็จะไปซอยเวียกเพิ่นพุ้นน่ะ แดดกำลังขึ้น อ้า ทางนั้นก็กินข้าวเลย สบายดี สบายดี อ๋อ แล้วอยากแค่แซ่บแท้ เก็บมา อ้าวเลยน่ะ ได้กินเอา ขอลาบนำเพิ่นมาให้ลูกกินเนาะ ไปลูก โดย ไปซั้นพี่น้องเอ้ย ลาเลยเด้อ พ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สบายดี แต่งตัวให้ลูกก่อน